Añár rastattú kiyólla tuñí áitta? Rasta yían dassé aññí baindí dé, honíkke baindí dé noó. Assalamu alaikum, keén asó mor adoijja báiyain ókkol ar bóinain ókkol, ziín néki mor dhoóñr asó ar cúñço asó? Aziya dassé hotá óibo dé e video ammá dé, bicí maincé dassé e ham ennán aññí goijjí dé, jiníc ennán añártu kiyólla háiti. Rasta yían aññí baindí dé, tuñí kiyólla áñçita. But I have more question for you. Añáttu tuáñlla becá bicí suwal asé yían ammá dé, kiyólla zano né? Tuñí rasta baindó dé thík asé, aññí ekkán example di. Ziín néki rastar mazé óiteba farar mazé gura gura biris ókkol táke, biris hín bañdé dé ekzone. Kintu faijja thiañ áñçe dé tuñí zano né, óiteba tuñí yó hínte áñço. Tuáñttú yían mehsús gorá foribóu. Tuñí zudi ekkán jiníc toiyari goró, zudi sé jiníc yían toiyari goró maincólla bóliyaré, maincé zudi hínte zudi loito saádde ói tákile, maincé zudi yían bebár goríyar zudi fáida fádde ói tákile, ar zudi tuáñlla honó gunári noódde ói tákile, tuáñttú asé yían ammá dé 100% asé, agree ói foribóu. Kiyólla zano né? Becá bicí in my community, becá bicí añárar community mazé ekkán jiníc ekzon mirasdár kuwalaito saá. Yían homódde mui onoráre sinta gorí soó, mui ki icára gorí soó modde. Mui uán icára gorí dí soó modde onoráre. Ze honó zagar mazé, ze honó zagar mazé ekkán zudi fáida ham gorédde ói tákile, laf hín dassé ekzone háibolla saá. Mor request yían, tuñí mehénnot loiyar haz yían goijjó, kintu ar ekzone zudi fura community ye zudi yían bebár goríyaré laf fádde ói tákile, tuáñlla zudi honó loss noódde ói tákile, héçe tuáñttú option dóribar honó ki nái, daitto nái, ar honó option nái. Héçe tuáñttú objection dibar honó daitto nái. Kiyólla fura community ttú hók asé dé ói tákile, héçe tuñí ekzon mirasdár kuwalai laf nái. Tuñí sinta gorí soó. Zeén néki mesál diyóm, farar mazé ekkán biris táke dé ói tákile faijja thiañye áñçe dé. Kiyólla? Yíanottú hámaka áñça foribóu. Ehón tuñí ekkán jiníc toiyari goijjó, fura community ye zudi laf fádde ói tákile jiníc yíanottú, tuáñttú hámaka bebár goríbolla hítararé diya foribóu. Tuñí zudi hítarar community r manúic ói dé ói tákile. So, ziín néki mor high qualified teacher, ze honó leadership, ze honó content creator, onorá zudi ekkán jiníc toiyari goijjó, jiníc yíanottú zudi ar uggúa maincé fáida fádde ói tákile, manúic híbaré yíanottú bák do, zudi sé tuáñttú gunári noódde ói tákile. So, mui acá goróm onorá bicí easy báfe hotágan buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.